Ball ehu ong Roger Pedros. Ball riau ong Roger Pedros. Ball silu ong Roger Pedros. Ball silu, strike ehu ong Roger. Ball silu, strike riau ong Roger. Roger poki, ala pwon mangan shortstop, nanansi lel first. Kapurel to boyo, tat kareta Roger safe, minimina bo first. Francis Salimon manut back, kuma pok time out. Temson Joel on deck. Strike ehu ong Francis Salimon. Francis poki, atalo peita. Center field lawi. Personal quality. Nada Roger. Francis nanansi. Roger lel third. Francis morin. Seta home. Roger safe. Francis safe for home. Maggie Laway! Men pok sangera awal, ing Pengelap matlunim, Temson Joel, mane right fielder. Temson poki, atalo peita. Right fielder, awi, awi. Babo. Taperdi, kareta Temson Joel out. Mau, mau, mau. Men pok time out sangera marka pun Pengelap matlunim. Jefferson Corleones, no viene a shortstop. On deck, Caleb Samson. Pitch ke usse poki. Ala, ala, ala. Batter out, batter out, batter out. Kayu, kayu, kayu. Sportsmanship. Out riau ong Pengelap matlunim, strike ehu ong Caleb Samson. Caleb poki, atalo peita, pitcher taperdi, out silu.